ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ދެން އިޒްރޭލްގެ މި ޕާސްޕޯޓް މަނާކުރުމުގެ ކަންކަން މި ސަރުކާރުގަ ދިޔަ ގޮތަށް ވެސް ބަލާލުން ރަނގަޅުކަންނޭނގެ. ރައީސް އެހާ އަނެއްހެން މިދިޔަ ސަރުކާރުތަކުންނޭ އިޒްރޭލް ޕްރޯ ވިސްނުން ގެންގުޅެފަ ހުރީ ވިދާޅުވަމުން ދާއިރު ދެއްތޯ؟ އެހެންވީމަ ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް މި ޓައިމްލައިނަށް ބަލާލަން. އެންމެ ފުރަތަމަ މި އިޒްރޭލް ޕާސްޕޯޓް މަނާކުރުމުގެ ބިލު މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅުނީ 10 ޖޫން 2024ގަ. 2024 ވަނަ އަހަރު ހުށަހެޅުނު ބިލެއް 241 ކޮމިޓީއަށް ފޮނުވާ، 241 ކޮމިޓީން އެ ތާށިވެފަ އޮތް 316 ދުވަހު. އެހެންވީމަ އެ ހިސާބުން އެކަނިވެސް ރައީސް އެ ވިދާޅުވާ ބަސް ނަފީވާވަރު ވެއެއްނޫންތޯ؟ މި ބިލު ފޮނުވީ މި ރައީސް އިބްރާހިމް ސޯލިހުގެ ވެރިކަމުގެ ފަހުކޮޅުގަ. އޭރު މި ފުރަތަމަ މި ބިލު އެކުލަވާލެވުނީވެސް، މި ގާނޫނު ހަދަން ބިލު އެކުލަވާލެވުނީވެސް އެ ވެރިކަމުގެ ތެރޭގަ. ދެން ރައީސް މުއިއްޒު ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެން މި ރައީސް މުއިއްޒުގެ ފުރިހަމަ ކޮންޓްރޯލް އޮންނަ މަޖިލީހެއްގެ ތެރޭގަ މި ބިލު ތާށިވެފަ އޮތް ހަނދާން އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ދިވެހިން ހުންނާނެ. އޭރު މި ބިލު ތަސްދީ، މި ފާސް ނުކޮށްގެން މަޖިލީހުން ބިލު ފާސް ނުކޮށްގެން މަޖިލިސް ކައިރީގަ އެތައް މުޒާހަރާއެއް ކުރަމުންދިޔަ ހަނދާން މިއަދުވެސް ދިވެހިން ހުންނާނެ ދެއްތޯ؟ އެއްވެސް ވަރަކަށް މަސައްކަތެއް ނުހިނގާވެސް ދިޔަ ނުވަ މަސް. އަނެއް އެއްވެސް ވަރަކަށް ބިލުގެ އެއްވެސް ކަމެއް. ދެން ތި ފާހަގަކުރި ގޮތަށް މުޒާހަރާތަކެއް ވަރަށް ބޮޑަށް ކޮށްގެން ކިރިޔާވެސް އަނެއްކާވެސް މަސައްކަތް ފެށީ. ދެން އޭގެ ފަހަތުން ވިދާޅުވަމުން ގެންދެވީ ހަމަ އެ ވެރިކަމުގަ ދެއްތޯ؟ އެމްޑީޕީގެ ކޮންމެ ވެރިކަމެއްގަ ފެނުނީ އަރަބި އިސްލާމީ ގައުމުތަކާ ފެޔަށްޖެހެމުން ދިޔަ މަންޒަރެއް ދެއްތޯ؟ ދުރުވެގަންނަ މަންޒަރެއް. ދެން އެއާއެކީ ދެން އޭގެ ތެރެއިން ކޮމަންވެލްތުގެ ވާހަކަ ވެސް އެ ދެއްކެވި. ދެއްކެވި ދެއްތޯ؟ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަން މިހިސާބުން ބޭނުންވަނީ މި ގޮނޑިކޮށްގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތާ މި ރައީސް މުއިއްޒު މި ވިދާޅުވާ އަރަބި އިސްލާމީ ގައުމުތަކާ ފެޔަށްޖެހުނު މަންޒަރާ ކޮމަންވެލްތުން ވަކި މަންޒަރެއް ފެނިގެންދިޔަ ދެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާ ހިނގާތޯ ކޮންއިރަކުތޯ އަރަބި އިސްލާމީ ގައުމަކާ ދިވެހިރާއްޖޭން ގުޅުން ކަނޑާލީ؟ ކޮން ވެރިކަމެއްގެ ތެރޭގަތޯ އެކަން ހިނގީ ދެއްތޯ؟ 33 އަހަރުގެ ދިގު ޚާރިޖީ ގުޅުމެއް ޤަތަރާއެކު އޮއްވާ، އެ ގުޅުން ކަނޑާލާފަ އެބަ 2017 ވަނަ އަހަރު. ދެން ސުވާލަކީ 2017 ވަނަ އަހަރު ކަނޑާލީ ރައީސް މުއިއްޒަށް ކީއްހެއްޔޭ ދެއްތޯ؟ ރައީސް ޔާމީން ނޫންތޯ ވެރިކަމުގަ ހުންނެވީ؟ އާދެ. ކެބިނެޓުގަ ރައީސް މުއިއްޒު އިންނަވާނެ ނޫންތޯ؟ އިނގޭތޯ؟ އާދެ. ހަމަ އޭރުގަ އީރާނާ ވެސް އެބަވޭ ގުޅުން ކަނޑާލާފަ. ހަމަ ރައީސް މުއިއްޒު ކެބިނެޓުގަ އިންނަވާނެ. ހަމަ އެ ވެރިކަމުގަ އީރާނާއެކު ގުޅުން ކަނޑާލެވުނީ. އިންނެވި ނަމަ އާމިރު އަލައި ހަމަ މި އައީ ވަރަށް ބޮޑަށް ސަރޗް ކޮށްގެން ހެޑްލައިންތަކެއް. އޭރަކު ނެތް ރައީސް މުއިއްޒު ތިކަންކަމާ ދެކޮޅަށް އެއްވެސް އެއްޗެއް ވިދާޅުވެފައެއް. އެއީ އިންނަމަ ވިދާޅު ނުވެ އޮންނާނެ ބާ؟ މިހާރު އެ ދައްކާ ވާހަކަ ހުރި ގޮތުން ވިދާޅުވާން ޖެހޭނެ. އެކަމަކު ހަގީގަތަކީ އިއްޔެ ރައީސް މުއިއްޒު އަމަލުފުޅު ކުރެއްވި ގޮތާ އެންމެ ފަހުން 26 ޖުލައިގަ މި ދެއްވި ތަގުރީރާ އުޑާ ބިމާ ތަފާތު. އެ ވާހަކަ ދައްކާ އޮތް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް މި ކުރަނީ ދެއްތޯ؟ ދެން އޮތީ ކޮމަންވެލްތުގެ ވާހަކަ. އެހެންނުންތޯ؟ ކޮމަންވެލްތުން ރާއްޖެ ވަކިވީ އިރުވެސް ކެބިނެޓުގަ ރައީސް މުއިއްޒު އިންނަވާނެ. އެހެންނުންތޯ؟ ޔަގީންތޯ؟ ޔަގީނު ނޫންތޯ؟ 13 އޮކްޓޯބަރު 2016 އިންނަވާނެ. އިންނަވާނެ ނޫންތޯ؟ 13 އޮކްޓޯބަރު 2016 ރައީސް މުއިއްޒު ކެބިނެޓުގަ އިންނަވަނިކޮށް، އެ ސަރުކާރުން ނިންމި ނިންމި ވާހަކަ އަނެއްކާސް ރައީސް މުއިއްޒު ތަގްރީރުގަ މި ދެއްކެވީ ދެއްތޯ؟ އޭރަކު ވެސް ނެތް އެކަމު އިނގޭ އެކަންކަމާ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ. ދެން އޮތީ މި ގުޅުންތައް އަލުން ގާއިމް ކުރެވުނީ ކޮންބައެއްގެ ވެރިކަމުގަ ހެއްޔޭ ދެއްތޯ؟ މިކަން ހިނގާދިޔައީ މި ނިމިގެންދިޔަ ރައީސް އިބްރާހިމް ސޯލިހުގެ އެމްޑީޕީ ވެރިކަމުގެ ތެރޭގަ. ހަމަ ރައީސް މުއިއްޒު ގޮނޑިކޮށްގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތޭ، އަރަބި އިސްލާމީ ގައުމުތަކާ ފެޔަށްޖެހުނު މަންޒަރޭ، އިޒްރޭލް ފަސްޓް ޕްރޯ ޕޮލިސީއޭ ކިޔައިގެން މިދެއްކެވީ ކަނޑައެޅިގެން އޮޅުވާލައްވައިގެން ރައްޔިތުންނަށް ކަނޑައެޅިގެން ދޮގު ހައްދަވައިގެން ދެއްކެވި ވަރަށް ބޮޑު ދޮގު ވާހަކަފުޅެއް. އާދެ. އެހެންނޫންތޯ؟ ދެން ހަމަ އެ ވާހަކަފުޅާ ޖެހިގެން ދެން އަނެއްކާ ވިދާޅުވި އޯއައިސީގެ ވާހަކަ. ދެން ވަރަށް އެކްޓިވް ދައުރެކޭ މި ސަރުކާރުގަ އަދާކުރަމުން ދަނީ. އެކަމަކު ހަމަ ފާހަގަ ކުރެވޭ މި އަނެއްހެން މިދިޔަ ސަރުކާރު، މިދިޔަ ހުރިހާ ސަރުކާރެއްގަ ވެސް ވަކި މިދިޔަ ސަރުކާރު އެކަންޏެއް ނޫން. ހަމަ ވަރަށް ފުޅާ ދައުރެއް ރާއްޖޭން އޯއައިސީގަ އަބަދުވެސް އަދާކުރަމުން އައިސް ވަކި ސީޓްސް އޯއައިސީ މިތަންތާ މި ވެރިކަމުގަ ވަކި ކޮން ތަފާތެއްހޭ އައީ؟ ރައީސް މުއިއްޒު ވަރަށް ބޮޑަށް ބާރުލައްވާ ވިދާޅުވި ދެއްތޯ 50 އަހަރު ވެއްޖެ އޯއައިސީއާ ރާއްޖެ ގުޅުން އޮންނަތާ. މިދިޔަ ދެ އަހަރާ ބައިގެ ތެރޭގަ ވަރަށް އިސް ދައުރެއް އަދާކުރީމޭ ދެއްތޯ؟ އެންމެ އިސްވެރިންގެ ބައްދަލުވުންތަކުގައި ބައިވެރިވީމޭ. ސުވާލަކީ މީން އެއްވެސް މި ޒަމާނެއްގަ ރާއްޖޭގެ ވެރިޔަކު އޯއައިސީގެ ސަމިޓެއްގަ ބައިވެރިވެފަ ނެތީ ހެއްޔޭ ދެއްތޯ؟ އެބަހުރި ވަރަށް އެންމެ ފަހުން ދެން މާ ދުރަށް ނުޖެހި މިދިޔަ ވެރިކަމަށް ބަލާލަމާ، މިދިޔަ ވެރިކަމުގަ ރައީސް އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހް އެބަހުރި ހަމަ 14 ވަނަ ސަމިޓްގަ ތަގުރީރު ވެސް ކުރައްވާ، ފަލަސްތީނުގެ ހައްގުގަ ވަކާލާތު ކުރައްވާ، އޭރުގެ ޚާރިޖީ ވަޒީރު ޝާހިދު، އޭރުގެ ހެލްތް މިނިސްޓަރ އަމީން، އޭރުގެ ޖެންޑާ މިނިސްޓަރ، އެކި އެކި ބޭބޭފުޅުން އެކި ލެވެލްގަ އެބަހުރި ބައްދަލުވުންތަކުގަ ބައިވެރިވެވަޑައި ތަގުރީރު ކުރައްވާފަ.